Hei bơ̆n hlôi kơtơ̆ng đei bơngai đŏk bơ̆n nơ̆r Ƀok Kei-Dei minh 'măng đơ̆ng trong 11 truh trong 24. Jơ 'nâu inh đŏk tơƀlŏk bơ̆n dơ̆ng lăm ƀar trong, trong 20 hăm 21. Inh pinh đŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Klaih kơ noh sư iung brŏk hloi, tam mă truh tơ hnam, oei ataih, mă lei ƀă sư tơmang ƀôh sư bơih. Ƀă sư lăng ƀrơ̆k mơnat, na tơkan chŭm kuăr sư. Sư khan hloi kơ ƀă sư: Ơ ƀă ah, inh pơm yoch hăm Ƀok Kei-Dei păng yoch hăm ih. Ưh kơ trŏ ih krao kơ inh kon dơ̆ng bơih. Bơ̆n hơdai inh kŭp kơ̆l, inh krao khan. Nhôn hiôk bơnê kơkuh ư-ang kơ Ih, Kră Yang mă tih hloh, tơdrong 'mêm tih Ih jrŭ să nhôn gơh tŏ ting. Bơnê kơ Ih lơ tơpă. Jơ 'nâu nhôn đei 'măn jơ kŭm Ih kŭm lăng mơ̆ng đơ̆ng blŭng a, nhôn pơtơm, nhôn pơyơ̆r kơ Ih nơ̆r hơri, kuh kơ Ih hăm jên tơmam, tôm tơdrong nhôn đei, tơdrong krao khan Ih mơ̆ng kơtơ̆ng truh kơ jơ phŭt 'nâu. Inh dơ̆ng ƀơ̆t hơnăp Ih, ƀơ̆t hơnăp lu đĭch đam kon pơlei pơla Ih, mă Ih răt hăm pham kăp Ih gĭt tơpă. Kră Yang, wă pơma thoi yơ kơdih kâu oei kơƀah, pinh Ih mơnat. Yang 'Lơ̆ng Ih mă loi bơtho kơ lu nhôn đơ̆ng kơdih kâu truh kơ lu kon Ih bôl buăl, wă kơ nhôn hŏk iŏk, pơhrăm iŏk tơdrong kiơ lăm âu Ih chông hơnhăk. Bơnê kơ Ih, krao khan hăm anăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Apinh bơ̆n oei. Bơ̆n bơnê kơ Ƀă tơm bơ̆n, Ƀok Kei-Dei hăm Kră Yang bơ̆n Yêsu Krist, băt Sư wei lăng păng tơgŭm bơ̆n lăm tôm tơdrong, ăn kơ bơ̆n gơh oei hiôk 'lơ̆ng. Tơchĕng kơ lăm minh hơnăm so hlôi bơih, hơnăm 2020, bơ̆n kơtơ̆ng lăm tŏl teh 'nâu đei lơ tơdrong truh. Truh kơ dêh char mă rơgei dêh kŭm đei rŭng răng. Pơma kiơ kơ bơ̆n, mă lei bơ̆n hue lăng tơrŏng, kŭm huay hoay kơ đei thoi kơ dêh char đe. 'Nâu tơdrong Ƀok Kei-Dei wei lăng bơ̆n đĕch, bơnê kơ Ƀok Kei-Dei wă kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m hiôk lăm hơnăm plơ̆ng 'nao truh bơih, lăm hơnăm 2021 'nâu, wă kơ Ƀok Kei-Dei tuh ăn jơhngơ̆m pran 'nao rim 'nu lu bơ̆n. Inh pinh yom kuh kơ thầy bơtho, kră hnam yang, bơngai bơ̆ jang hnam kŭm Bơdôr bơ̆n, păng đĭ đăng khul bơngai lui bơ̆n đei kŭm hơdai lăm pơgê jơ 'nâu. Hei kŭm hlôi minh bơih, 'nâu wơ̆t mă ƀar dơ̆ng. Pinh mơnat bơ̆n jơ kơdih kâu hiĕn jĭ hơlŏng mă ưh kơ gan hơdin, tơ chai. Inh tơchĕng ưh kơ nhŏ bơih. Hơnul tơpă đei bơngai bơ̆ jang khan ih jang hơnăm bơih jă, nhen sut sôch, đei hơmôch bơih druh kơ khŏm. Mă ưh dai yơ kŭm dai, wă lăng nơ̆r mơ̆n. Noh tơdrong hơnul, mă tơpă sư, Ƀok Kei-Dei wă kơ bơ̆n hơkŭm dai yơ, na gơh krao khan tơgŭm băl. Inh pinh phép jơ 'nâu, wă kơ bơ̆n krao khan tơgŭm kơ hnam hơkŭm Đă Iŏh nhôn. Pơm, yua khan xây móng, hơnă đang bơih. Jên huach dang 300 triệu. Dang ei nhôn oei hơdin chă jên tơmam, yua khan đợt mă ƀar, giai đoạn mă ƀar, wă tơiung phần thân. Wă kơ bơ̆n krao khan, lăm hnam kŭm nhôn oei kơƀah. Wă kơ jên tơmam gơh đei tôm ah, 'net 'net gơh keh, na hơnăn Kră Yang gơh ư-ang. Hơmĕng kơ lu bơ̆n krao khan tơgŭm. Inh kŭm hiôk bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, hnam kŭm Bơdôr bơ̆n, ưh tam pơ̆n pơma ataih ôh, lăm tơring Bơhnar bơ̆n, dah lăm tơring Bơhnar bơ̆n đĕch, mă phŏ kŭm truh tơ Jrai mơ̆n. Ƀok Kei-Dei tuh pŭn hiôk bơ̆n mă gah bơhngol, gah sĕch akar, wă khan tơmam kăl yua tôm ah, noh tơdrong bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Na kơdih kâu ưh kơ wă hơnhŏ khan bơtho bơ̆n ôh, inh tơchĕng bơ̆n pơhrăm hơdai đĕch lăm jơ 'nâu. Yua kơ liơ mă inh rơih iŏk lăm chăl trong 'nâu? Inh tơchĕng nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm chăl trong 'nâu na yua khan quen thuộc, bơ̆n băt juăt bơih. Mă lei yua kiơ inh rơih iŏk? Inh ƀlŏk thoi noh, nhôn pơhrăm tơ hnam mục sư Bưh sơ̆. Oei bơngai jang hmă đĕch lăm pơlei pơla, Ƀok Kei-Dei hơmet thoi yơ, mục sư Hùng chih hla bơar ăn kơ mục sư Bưh ăn kơ inh, thoi mơ̆t hŏk hơdai lu yua hơlơ̆p bơih mưh. Na inh kŭm dai hơdrin krao khan, kư̆ hơdrin hŏk, kơ băt ôh thoi năp thoi yơ, kư̆ kơ chu hŏk. Mă lăm hŏk wă đĭ sơnăm na, nhôn hŏk tuyên đạo pháp, mục sư Sinh ăn kơ nhôn bốc thăm, pơtơ̆p bơtho. Na inh iŏk, yua bốc thăm, iŏk klĕp kơ lăm Luka chăl 15 trong 11 truh 24 mă đe bơngai đŏk hei. Na inh tơchĕng lăng nơ̆r 'nâu na ƀlep kơ tơdrong arih inh. Lei wă khan jơ 'nâu wă khan chia sẻ, wă khan tơdrong arih inh thoi bơngai mă kon hơdruch 'nâu. Mă lei Ƀok Kei-Dei mơnat, wei kơchăng, inh bơnê kơ Ƀok Kei-Dei tơdrong 'nâu, wă kơ bơ̆n krao khan tơgŭm băl gơh đei yua kơ sư mơ̆n. Noh tơdrong mă inh rơih lăm chăl trong 'nâu yua kơ thoi ei. Jơ 'nâu adrol bơ̆n pơhrăm đei tơdrong 'mon gơ̆p đei chih roi thoi âu. Đei minh 'nu kon hơlơ̆p ưh kơ chu. Mĕ sư đei minh găr đĕch, mă lei sư weh jăk đơ̆ng mĕ sư jăk tơ nai. Đơ̆ng noh đunh sư hơrih kư̆ kă, tơluch sư pơmat tat dêh. Lơ 'măng lơ wơ̆t sư nhơ̆m ơh kơdih. Mă lei sư wă wih brŏk tơ mĕ sư nơ̆ng kơ pơ̆n, hli kơ mĕ sư hil. Mă lei roi đunh tơdrong hơrih sư roi pơmat. Tơluch sư hơdrin, wă kơ sư băt kơdih sư yoch bơih, sư hơdrin wă brŏk hơdrĭ kơ mĕ sư. Na lăm minh măng 'nei, sư brŏk kơmăng, ưh kơ pơ̆n brŏk kơnăr ôh. Na lăm kơmăng 'nei sư brŏk truh ƀơ̆t hnam, sư ưh kơ pơ̆n dŭ 'măng ôh. Sư tơchĕng thoi 'nâu, sư khan dai inh tơ oei 'bơ̆t 'măng 'nâu. Truh pơgê dơning, mĕ inh pơih 'măng 'nâu kư̆m 'bôh inh mơ̆n. Sư tơchĕng thoi 'nei, lăp sư oei 'bơ̆t 'măng 'nei na 'măng tơpơih lei, na mĕ sư kơtơ̆ng, lĕch tơ 'nguaih na tŏ tơ kon sư. Mĕ sư tơkan kuăr rah, mĕ hơnhơ̆m rah, pơma rah, mĕ sư khan thoi âu. Sư khan đơ̆ng năr mă kon sư yak jăk, mĕ sư tep kơ sŭk ôh. Lăp tơ̆ng ria tŏ sĕt đĕch, mĕ sư lĕch lăng. Mă lei tŏ kơ 'bôh ôh, lăm jơ 'nâu wă sư lĕch tŏ tơ'bôh kon sư. Sư khan đơ̆ng kon jăk, weh đơ̆ng mĕ tơ nai. 'Măng 'nâu inh ưh kơ đei tang kăl ôh. 'Măng 'nâu inh rĭ đĕch. Wă kơ kon brŏk jơ hơyơ, lai yơ gơh mơ̆t ngăl. Noh tơdrong gơ̆p đei hơmon thoi 'nei. Mă lei tơdrong pơtih gia mă Kră Yang Yêsu bơtho 'nâu, sư pơma kơ minh 'nu kon druch mă weh đơ̆ng 'bă sư chă jăk. Tơluch sư băt tơbral kơdih na wih brŏk tơ 'bă sư dơ̆ng. 'Nâu wă bơtho kơ bơ̆n tơdrong kiơ, jơ 'nâu wă kơ bơ̆n pơhrăm hơdai, kơ̆l 'bai mă inh dan 'nâu khan bơngai yoch băt tơbral. Apinh bơ̆n tơchĕng hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei, pơhrăm iŏk pêng tơdrong. Mă minh tih 'nâu, yua kiơ băt tơbral tơdrong yoch, đơ̆ng trong 11 truh trong 16. 'Nâu wă khan Yêsu bơtho tih gia 'nâu kon druch 'nâu yua kiơ sư băt tơbral tơdrong yoch. 'Nâu 'bar tơdrong bơ̆n pơhrăm. Mă minh iĕ 'nâu yua kơ pơm tơdrong glăi bơih, đơ̆ng trong 11 truh 13. Sư pơm tơdrong glăi kiơ, lăm âu khan ih sư mă minh tơchĕng kiơ̆ kơdih. Trong 12, 13a. Tơdrong mă kon druch 'nâu tơchĕng kiơ̆ kơdih sư thoi yơ, lăm âu khan sư apinh 'bă sư klah song mŭk tơmam ăn kơ sư. Tơchĕng tơdrong 'nâu trŏ sư gô mơ̆ng kơ 'bă sư song. Mă lei sư na sư apinh. Tơchĕng kơ huay mơ̆n ră, mă lei na noh tơdrong mă khan sư kiơ̆ kơdih bơih. Na kiơ̆ tơdrong juăt Môis, lăm Bơtho Khôi Juăt chăl 21 trong 17, na nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư chih thoi âu. Kon kơdră drŏ-nglo gơh iŏk 'bar dôm tơmam sư đei hloh kơ kon nai. 'Nâu wă khan kon kơdră sư na sư iŏk lơ hloh, wă khan 'bar, nhen thoi gấp đôi, 'bar tăl. Dah bơ̆n lăng lăm Luka chăl 12 mơ̆n, Yêsu bơtho khan bơngai pơdrŏng kơlôh. Kơplah jơ sư bơtho na đei minh 'nu bơngai đơ̆ng tơpôl sư jet Kră Yang: Ơ 'Bok Thây, apinh ih bơtho 'nhŏng inh, dô̆ song mŭk tơmam nhi 'bă inh sơ̆. Wă khan mưh khan 'bă sư hiong bơih, kon kơdră sư đei quyền gơh song oh sư. Mă lei lăm âu nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih khan kon druch noh apinh. Noh wă khan sư tơchĕng kiơ̆ kơdih. Lăp 'bă sư klah song bơih, na sư iŏk dôm mŭk tơmam mă 'bă sư ăn sư noh, sư tĕch. Wă khan sư ưh kơ bơwei ôh mŭk tơmam, tĕch iŏk jên. Bơ̆n tơchĕng mŭk tơmam na sư tôm ưh kơ minh tăl jên ôh. Dah bơ̆n jang sa mir 'ba na đei bri seh teh choh. Mă lei sư ưh kơ chĕp 'ba 'nei, sư tĕch đĭ. Sư iŏk jên. Wă bơ̆ kiơ, sư wă năm tơ nai. Jơhngơ̆m đon sư thoi 'nei. Lei na mưh khan tơchĕng kiơ̆ kơdih bơih, sư kư̆m năm kiơ̆ kơdih mơ̆n. Lăm trong 13b. Lăm tơdrong sư năm kiơ̆ kơdih 'nâu thoi yơ, wă khan sư jăk tơ dêh nai pơm kư̆ kă phuach đĭ mŭk tơmam sư. Noh tơdrong mă sư năm kiơ̆ kơdih. Lei lăm âu, tơdah bơ̆n lăng lăm pah so, nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih lu bơngai Israel sơ̆, kơplah chăl noh sơ̆ lu 'bok sek tơlang na ưh kơ đei pơtao. Lăm hla ar lu 'bok sek tơlang chăl 17 trong 6, nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih thoi âu. Kơplah noh, ưh kơ đei bu pơm pơtao lăm Israel. Rim 'nu kư̆ kơ pơm kiơ̆ kơdih wă khan trŏ. Na khan pơm kiơ̆ kơdih wă khan trŏ, bu khan dah trŏ, na khan trŏ wă khan pơm kiơ̆ kơdih yua kơ bơngai pơgơ̆r ưh kơ đei bơih. Chăl noh sơ̆ sư thoi 'nei. Na nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơpă sư, lăm âu nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih roi. Đĭ đăng kon bơngai weh ataih đơ̆ng 'Bok Kei-Dei kiơ̆ tơdrong yoch ngăl. Nơ̆r 'nâu bơ̆n 'blŏk ngăl bơih. Lăm Rôm chăl 3, trong 23. Tơpă mơ̆n, đĭ đăng kon bơngai bơ̆n ưh kơ đei bu 'lơ̆ng 'bơ̆ năp 'Bok Kei-Dei. Yua kơ bơ̆n weh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei na kiơ̆ tơdrong yoch ngăl bơih. Lei na bơ̆n mưh kiơ̆ tơdrong yoch bơih, măng mu bơ̆n ưh kơ băt ôh. Tơdrong 'lơ̆ng, tơdrong kơnê̆ trŏ glăi. Nhen thoi lăp kơdih kơdih, noh kiơ̆ kơ bơ̆n kơdih. Noh mă minh. Mă 'bar iĕ 'nâu, yua kơ năm trong tôch bơih. Mưh khan pơm glăi bơih na, tơluch sư ưh kơ đei khan năm tơ ioi ôh, jơ noi đunh hoi, ưh kơ đei năm tơ 'lơ̆ng. Tơluch sư năm trong tôch. Wă khan đei tơdrong truh pơmat tat dêh. Bơ̆n 'bôh lăm tơdrong Yêsu tho 'nâu tơdrong pơmat tat dêh kơ kon druch 'nâu thoi yơ. Lăm âu đơ̆ng trong 14 truh trong 16, lăm trong 14 chih thoi âu: Jing bơngai dơnuh hin. Đơ̆ng minh 'nu bơngai oei lăm hnam 'bă sư hiôk jơnap, mă lei đơ̆ng sư kiơ̆ kơdih noh jing minh 'nu bơngai dơnuh hin, yua kơ sư pơm kiơ̆ kơdih. Lei sơ̆ 'bok Đawit sư krao khan apinh Kră Yang tơgŭm sư lăm Hơri So chăl 86 trong 1. Nơ̆r 'Bok chih thoi âu: Ơ Kră Yang, apinh Ih pơgling đon mơ̆ng tơl tơwih kơ inh, yua kơ inh pơmat tat păng dơnuh hin. Inh chĕng bơ̆n băt ngăl bơih, 'bok pơtao Đawit sơ̆, sư ưh kơ đei kơ dơnuh hin ôh. Sư pơm pơtao mơdrŏng tih. Mă lei yua kơ liơ lăm âu nơ̆r Ƀok Kei-Dei chih mă Ƀok Kei-Dei yua sư lăm tơdrong krao khan sư pơmat tat dơnuh hin, 'nâu wă pơma tơdrong kiơ? Dah pơma gah tơdrong arih sĕch akar, sư ưh kơ đei kơƀah ôh. Sư mơdrŏng tih. Mă lei sư krao khan 'nâu wă kơ Ƀok Kei-Dei gŭm sư tơdrong arih gah bơhngol. Bơhngol sư, jơhngơ̆m sư pơmat tat dêh. Đơ̆ng sư năm kiơ̆ kơdih lăm jơ noh Ƀok Kei-Dei đei bơtho pơjĭ sư, sư tơbral. Lei na khan dơnuh hin wă kơ jơhngơ̆m sư mơn kơƀah dêh. Ưh kơ đei Ƀok Kei-Dei oei hơdai tôm mah. Sư hơpơi Kră Yang tơgŭm sư. Apinh Kră Yang gŭm bơ̆n wă kơ thoi jơhngơ̆m ƀok Đawit noh mơ̆n. Mă khan bơ̆n đei tôm mah gah tơdrong arih sĕch akar, mă lei bơhngol bơ̆n ƀôh kơdih kơƀah. Lei bơ̆n oei apinh Kră Yang ling lang wă kơ bơ̆n gơh tôm mah. Noh bơ̆n gơh đơ̆ng lăm sư tơpă. Ưh kơ sĭ tôi đei ôh. Đơ̆ng năm kiơ̆ kơdih noh ưh kơ sĭ khan dơnuh hin đĕch, mă jing pơm đĭch. Noh roi hloh dơ̆ng. Trong 15 truh 16. Chă jang kơ đe wei nhŭng tơ mir, sư lăng nhŭng sa ngeh hơdai 'meh sa mơ̆n, mă lei kơbĭ bu mơnat sư. Bơ̆n chĕng chăl noh sơ̆, mưh dêh tơmoi noh bơ̆n băt đei, kiơ̆ kơ hla ar Lêwi chăl 11 trong 7 khan. Kiơ̆ lu bơngai Israel lăng nhŭng jơ̆ sem brem ưh kơ rơgoh. Dang ei thoi yơ inh kư̆m ưh kơ băt, mă lei chăl noh sơ̆ lu bơngai Israel ưh kơ rong nhŭng ôh. Na 'nâu dêh tơmoi sư rong nhŭng, wă khan sư wei nhŭng kơ lu bơngai tơ dêh tơmoi. Lu bơngai Israel lăng nhŭng ưh kơ rơgoh, wă khan 'mê̆ 'mach. Mă lei bơngai wei nhŭng dơ̆ng tơdrong luch sư dang yơ. Nhŭng đĕch sư lăng ưh bơih, na bơngai wei nhŭng dơ̆ng, bơ̆n chĕng 'nâu jing mă pơmat dêh kơ bơngai 'nâu. Lei la âu, mưh khan pơm đĭch bơih lei ưh kơ đei rơngei bơih. Bơ̆n chĕng mă tơdrong arih dang ei mă gah bơhngol hloh dơ̆ng. Pơmat tat dêh lăm jơhngơ̆m, ưh kơ đei jơ hiôk ôh. Lei lăm pah so bơ̆n blŏk kơ ƀok Samsôn, Ƀok Kei-Dei yua chăl noh sơ̆, ăn sư đei jơhngơ̆m pran. Mă lei Ƀok Kei-Dei 'mêm ăn sư thoi 'nei ră, sư ưh kơ chu. Bơ̆n băt đŏk tơdrong arih ƀok Samsôn, sư ưh kơ chu Ƀok Kei-Dei, pơm kiơ̆ kơdih sư, tơluch sư tơdrong pran Ƀok Kei-Dei ăn lĕch đơ̆ng jơhngơ̆m sư. Wă khan Ƀok Kei-Dei hơchăng lĕ sư, lĕch chăk đơ̆ng sư lăm jơ phŭt noh. Na đơ̆ng rŏng noh bơ̆n ƀôh sư pơm đĭch lu bơngai Philitin. Kiơ̆ hla ar Ƀok Kei-Dei chih lăm Lu Ƀok Sek Tơlang chăl 16 trong 21 thoi âu: Lu bơngai Philitin rôp sư, kuek ƀar pah măt sư, chông ba sư năm tơ pơlei Gasa, chô̆ sư hăm tơlei glang kong ƀar pah, phak sư ot tơpăl peh ƀo lăm hnam bơnă. Đơ̆ng bơngai Kră Yang yua đei jơhngơ̆m pran, tơluch ngơ̆ kuek lê̆ măt sư. Na phak sư pơm đĭch. Na jang la âu lăm hnam bơnă. Bơ̆n ƀôh lăm tơdrong 'nâu jing luch tơpă. 'Nâu chĕng iŏk inh kơdih rim 'nu bơ̆n băt. Mă lei bơ̆n ƀôh đơ̆ng rŏng na ƀok Samsôn sư băt kơdih yoch. Ƀok Kei-Dei mơnat mơ̆n đơ̆ng rŏng, ăn jơhngơ̆m pran thoi đêl dơ̆ng, mă lei sư lôch hơdai lu bơngai Philitin. Noh tơdrong mă mưh năm kiơ̆ kơdih na tơluch sư thoi 'nei. Mă lei sư băt kơdih yoch, Ƀok Kei-Dei kư̆m mơnat. Lei la âu, tơdrong mă bơ̆n băt kơdih yoch ƀơ̆t hơnăp Ƀok Kei-Dei wă kơ sư mơnat ăn bơ̆n pơm thoi yơ? Mă ƀar tih 'nâu. Tơƀôh tơdrong tơbral tơpă thoi yơ. Đơ̆ng trong 17 truh tơ 20a hăm 21. Bơ̆n pơhrăm pêng tơdrong. Bơ̆n băt kon bơngai bơ̆n Ƀok Kei-Dei pơjing ưh kơ thoi kơ lu sem brem ôh. Wă khan bơ̆n đei bơhngol. Bơhngol bơ̆n na đei ƀơm pêng tơdrong. Wă khan lăm đon tơchĕng bơ̆n, lăm jơhngơ̆m klơm klak bơ̆n, hăm jơhngơ̆m pran bơ̆n. Yuăn khan lý trí, tình cảm, ý chí, bơhngol bơ̆n đei ƀơm pêng tơdrong noh. Na mưh tơbral sư đei ƀơm pêng tơdrong noh. Nei bơ̆n lăng bơngai hơdruch 'nâu, kiơ̆ nơ̆r Ƀok chih noh. Tơdrong mă sư tơbral, tơƀôh tơdrong sư tơbral noh, mă minh: lăm đon tơchĕng, đơ̆ng trong 17 truh 18. Sư băt kơdih kơƀah. Lăm đon tơchĕng sư băt kơdih kơƀah, đơ̆ng trong 17. Sư blŏk hơdơ̆r na khan: Lu bơngai jang kơ ƀă inh đei sŏng sa phĭ rơkah rơkai, mă lei inh 'nâu wă lôch ngôi krơwet. Wă khan bơngai jang kơ ƀă sư đĕch sŏng sa phĭ rơkah rơkai. Sư kon ră mă lei wă lôch ngôi krơwet. Noh sư ƀôh băt kơdih sư kơƀah lăm jơ phŭt noh. Đơ̆ng noh dơ̆ng, lăm trong 18 băt kơdih yoch. Wă khan sư năm trong tôch bơih, sư tơchĕng ming kơdih akâu sư, blŏk hơdơ̆r bơih, sư băt kơdih sư yoch. Lăm âu tơdrong mă sư băt kơdih sư yoch nơ̆r Ƀok chih khan: Dang ei inh wă iung brŏk păng khan kơ ƀă inh 'mơ̆i: Ơ ƀă ah, inh pơm yoch hăm Ƀok Kei-Dei păng yoch hăm ih. Sư tơchĕng thoi noh sư băt kơdih sư yoch bơih. Lăm pah so lăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei đe chih lăm Lêwi chăl 26 trong 40 thoi âu: Kơplah noh sư gô roi tơdrong yoch sư kơdih păng roi tơdrong yoch lu yă ƀok sư, dôm tơdrong sư đei pơm glăi păng tơdrong sư pơm tơwih plơ̆ kơ inh. Noh nơ̆r Ƀok Kei-Dei chih pah so khan tơbral sư đei thoi 'nei. Pah 'nao, lăm Mathiơ chăl 3 trong 2, Yôhan sư bơtho đe thoi âu: Iĕm athei tơbral kơdih tơdrong yoch, yua kơ Ƀok Kei-Dei wă pơgơ̆r iĕm bơih. Bơ̆n băt bơih Yôhan Ƀatem noh bơngai hơmet trong Kră Yang Yêsu. Lei hơdrol kơ Yêsu wă pơgơ̆r lu bơngai mă wă iŏk ƀatem Yôhan pơm ăn, sư khan iĕm athei tơbral kơdih tơdrong yoch, dang ei Ƀok Kei-Dei wă pơgơ̆r iĕm bơih. Wă khan hơmet kơdih jơhngơ̆m tơbral, Kră Yang sư gô pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m. Noh gah tơdrong tơchĕng. Mă ƀar lăm jơhngơ̆m, trong 19. Lăm jơhngơ̆m bơngai 'nâu sư pơma thoi âu: Ưh kơ trŏ krao kon dơ̆ng bơih, lăng thoi minh 'nu bơngai jang đĕch. Tơchĕng yua sư mơn kơdih sư glăi tih dêh, pơhuach đĭ mŭk tơmam bơih. Lei sư wă wih brŏk tơ ƀă sư noh, sư khan ưh pă nhŏ bơih krao kon, lăng sư thoi minh 'nu bơngai jang đĕch. Sư tơchĕng thoi noh bơih. Noh wă khan jơhngơ̆m mưh kơ mă tơchĕng thoi noh mă bơ̆n dan lăng ƀơ̆t anih noh bơ̆n hăm hiôk ưh ôh. Đơ̆ng kon mă ưh pă krao kon bơih noh ôh hơngon dêh. Wă khan jơ noh sư băt hơngon bơih, mă lei sư chấp nhận yua sư glăi tơpă. Sư tơchĕng thoi noh. Lei mưh tơdrong hơngon kơ tơdrong yoch kơdih lei yua kơ đei pơm yoch bơih lei đơ̆ng noh khan jing băt tơbral. Bơ̆n pơm glăi ưh kơ hơngon tơdrong bơ̆n glăi noh lei jing bơ̆n wă tơbral hơnat dêh, tơluch jing hrăng kơ̆l. Yang kơnê̆ sư pơm thoi noh. Mă lei dah bơ̆n hơngon tơdrong yoch, dang yơ Ƀok Kei-Dei bơ̆ jang pơm jơhngơ̆m bơ̆n jing tơbral. Thoi nơ̆r Ƀok Kei-Dei chih lăm Kôrintô 2 chăl 7 trong 10 thoi âu: Tơdrong sơ'ngon yua kơ bơ̆n băt kơ Ƀok Kei-Dei, na Ƀok Kei-Dei pơm kơ bơ̆n tơbral kơdih tơdrong yoch huay kơ sơ'ngon. Mă lei dah bơ̆n sơ'ngon kơ tơdrong ala teh, bơ̆n gô hiong răm đĕch, ưh kơ yua kiơ kơ bơ̆n. Tơpă, noh tơdrong mă Ƀok Kei-Dei tơ'blŏk kơ inh jơ̆p 'nu bơ̆n lăm nơ̆r noh. Mă pêng, ưh kơ sĭ khan sư sơ'ngon na hơwei kơtă anih noh ôh. Noh jơhngơ̆m pran wă khan sư pơm hloi. Noh tơƀôh tơdrong sư pơm hloi lăm trong 20a, 21. Wih brŏk tơ ƀă sư hloi, trong 20a. Klaih kơ noh sư iung brŏk hloi. Wă khan sư tơchĕng thoi noh sư iung brŏk hloi, ưh kơ đei khan wei hơwei gô lăng nhŭng dơh ôh, sư brŏk hloi. Noh wă khan sư pơm hloi. Noh tơdrong pơkeh tơdrong mă sư tơbral tơpă. Lei la âu, ưh kơ tôch đei ôh, trong 21 khan sư roi tơdrong yoch sư hloi ƀơ̆t hơnăp ƀă sư. Nơ̆r Ƀok chih thoi âu: Sư khan hloi kơ ƀă sư: Ơ ƀă ah, inh pơm yoch hăm Ƀok Kei-Dei păng yoch hăm ih, ưh kơ trŏ ih krao kơ inh kon dơ̆ng bơih. Đêl sư tơchĕng thoi yơ mă jơ sư oei tơ dêh đe, truh sư wih brŏk tơ ƀă sư, sư roi thoi noh. Noh wă khan sư hŭt lê̆ bơih. Ưh pă kiơ̆ thoi mă sư arih kơdih hơdrol. Noh tơdrong mă tơƀôh tơdrong sư tơbral tơpă. Lei tơdrong tơbral pă athei tŭk đĭ dôm tơdrong kơnê̆ na pơm mă 'lơ̆ng tơpăt. Thoi lăm Mathiơ chăl 3 trong 8 đe chih thoi âu: Iĕm athei tŭk lê̆ đĭ dôm tơdrong kơnê̆ na pơm mă 'lơ̆ng tơpăt, wă kơ đe băt kơ iĕm tơbral kơdih tơdrong yoch tơpă bơih. Noh wă khan kết quả, wă khan lĕch bơ̆n tơƀôh tơdrong tơbral pă, noh khan pơm 'lơ̆ng tơpăt, hŭt lê̆ đĭ dôm tơdrong kơnê̆ mă hlôi pơm. Noh nơ̆r Ƀok Kei-Dei tơ'blŏk ăn. Sơ̆ ƀok Đawit sư apinh Kră Yang mơnat lê̆ pă jô̆ yoch. Kơplah mă Nathan bơngai khan hơdrol năm ngôi tơ sư, yua kơ sư pơm yoch hăm Betsêba. Sư ƀe ôn sư kơ pŭn ôh, mă lei Ƀok Kei-Dei hơmet bơ̆ jang bơngai khan hơdrol Nathan năm khan kơ sư. Lei đơ̆ng Nathan khan sư noh, đơ̆ng noh sư plôh ao pơtao, sư su ao ƀi tơ̆p kŭl tăng krao khan hơdrĭ kơ Ƀok Kei-Dei. Lei âu sư đei nơ̆r pơma thoi âu lăm Hơri So chăl 51 trong 4. Inh pơm yoch bơih hăm Ih, lăp minh 'nu Ih đĕch. Păng pơm kơnê̆ bơih ƀơ̆t năp Ih. Ih tơpăt mưh Ih sek tơdrong. Păng trŏ 'lơ̆ng dah Ih sek tơlang. Đawit sư pơma thoi noh. Sư krao khan ƀơ̆t năp Ƀok Kei-Dei. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, apinh Ƀok Kei-Dei gŭm inh rim 'nu bơ̆n. Tơƀôh tơdrong tơbral pă khan đơ̆ng tơchĕng bơ̆n hơdrol sơ̆ thoi yơ kiơ̆ kơdih. Jơhngơ̆m bơ̆n 'meh wă lăm tơdrong kư̆ kă, bơ̆n yak năm kiơ̆ kơdih. Wă tơplih tơdrong noh wă khan đơ̆ng tơchĕng jơhngơ̆m klơm klak bơ̆n truh jơhngơ̆m pran bơ̆n năm kiơ̆ Ƀok Kei-Dei. 'Noh tơdrong tơƀôh bơ̆n tơbral pă Ƀok Kei-Dei gô mơnat. Mă pêng, đei yua đơ̆ng tơdrong tơbral thoi yơ? 'Nâu khan đei yua tơdrong mă đơ̆ng tơbral, đei yua kiơ. Lăm trong 20b, 22 truh 24. Bơ̆n pơhrăm iŏk pêng tơdrong mă đei yua đơ̆ng tơbral. Bơ̆n ƀôh tơdrong yua sư 'noh. Mă minh 'nâu, tơdrong yoch gơh mơnat ăn bơih. Tơchĕng tơdah mă Kră Yang mă sek tơdrong yoch năp Ƀok Kei-Dei, bơ̆n ưh kơ kĕ pŭ ôh. Minh tơdrong bơ̆n pŭ tơdrong sek tơlang đĕch. Mă lei mưh mơnat ăn bơih, tơdrong hiôk bơ̆n hơdang yơ. Ưh kơ đei bu gơh pơklaih bơ̆n, minh 'nu kơ Yêsu đĕch. Lăm âu, bơ̆n ƀôh nơ̆r Ƀok Kei-Dei đei chih yua kơ tơdrong Kră Yang 'mêm. Yêsu bơtho tơdrong pơtih gia thoi âu: Tam mă truh tơ hnam oei ataih, mă lei ƀă sư tơmang ƀôh sư bơih, ƀă sư lăng brơ̆k mơnat, na tơkan chŭm kuăr sư. Mă lei ƀă sư krao hloi lu bơngai jang sư na khan. 'Nâu wă khan kon sư oei ataih, ưh tam truh tơ hnam ƀă sư ƀôh. Yua kơ liơ mă ƀă sư ƀôh hơdrol? 'Nâu wă khan măng năr ƀă sư chang gô kon sư wih brŏk. Lei na liơ đơ̆ng ataih đĕch ƀă sư ƀôh bơih. Ƀok Kei-Dei hăm bơ̆n kư̆m thoi noh mơ̆n. Rim jơ, rim phút Ƀok Kei-Dei chang gô kon bơngai bơ̆n wih brŏk tơ Sư. Tơdrong 'mêm Sư tih tơpă. Lăm âu kon sư pơma ưh tam mă đĭ thoi sư tơchĕng. Wă khan lăng sư thoi bơngai jang đĕch, ưh tam pơma nơ̆r 'nei. 'Nao băt kơdih sư yoch, yoch hăm Ƀok Kei-Dei, yoch hăm ƀă sư noh. Mă lei ƀă sư kăt lăm nơ̆r 'noh bơih. Ƀă sư krao hloi lu bơngai jang noh. 'Noh tơdrong mă yua kơ Kră Yang 'mêm. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei tơpă mơ̆n, bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ bơ̆n tơpă, na Sư ăn Yêsu lôch tang bơ̆n bơngai yoch. Lăm Rôm chăl 5 trong 8, nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih thoi âu: Na kơplah bơ̆n oei pơm yoch, lăp minh 'nu Yêsu Krist đĕch lôch tang bơ̆n. 'Noh bơih bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ kon bơngai bơ̆n tơpă. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, minh 'nu Yêsu đĕch gơh pơklaih tơdrong yoch, yua Kră Yang 'mêm. 'Noh kơplah pơm yoch, minh 'nu Yêsu đĕch lôch tang bơ̆n tơ 'long pơglang. Lei lăm Hri So chăl 85 trong 2, nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih thoi âu: Ih mơnat ăn bơih kon pơlei pơla Ih đêl pơm kơnê̆ păng klơ̆p lê̆ đĭ dôm yoch glăi lu sư. 'Nâu đơ̆ng tơdrong mă wih brŏk Kră Yang, Kră Yang Sư gô mơnat ăn sut đĭ dôm tơdrong kơnê̆. Mă 'bar 'nâu, đei tơdrong arih plih 'nao. Mưh khan 'Bok Kei-Dei mơnat tơdrong yoch bơih, Sư tơgŭm bơ̆n, ăn kơ bơ̆n đei tơdrong arih plih 'nao. Lăm âu trong 22b, kiơ̆ kơ Yêsu bơtho tih gia khan: Iŏk ao mă 'lơ̆ng bĕ, pơhrŭk ăn kơ sư, iŏk tơkhiĕn tơ'bot ăn kơ sư, păng pơtrô̆ ăn kơ sư chơkhŏ. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih ôh, kon hơdruch 'nâu brŏk sư hrŭk ao thoi yơ. Mă lei bơ̆n tơchĕng lăng, 'nhŏ tơmam nhŭng sa, sư hơdai 'meh sa, na kơbĭ bu mơnat. Tơchĕng hơbăn ao dơ̆ng wă đei đơ̆ng yơ, rŏ lăng hơbăn ao, bơ̆n tơchĕng đĕch, yua tưởng tượng, hơbăn ao pă hơnil bơih, hiah đĭ bơih. Mă lei lăp truh tơ 'bă sư bơih, sư khan bơngai jang khan: Iŏk ao mă 'lơ̆ng pơhrŭk ăn sư, iŏk tơkhiĕn tơ'bot ăn sư, pơtrô̆ ăn sư chơkhŏ, wă khan tôm tơdrong 'nao ngăl. 'Nâu wă tơ'bôh ăn kơ kon, jê̆ oei kon đĕch. Sư tơchĕng khan ưh pă 'nhŏ kơ krao kon bơih, lăng thoi minh 'nu bơngai jang đĕch. Mă lei dôm tơdrong sư đei 'nao 'nâu, 'nâu wă khan kon đĕch đei. Lu bơngai jang ưh kơ đei ôh, 'nâu wă khan 'bă sư lăng kon oei kon. Ưh kơ đei tơplih ôh, 'noh tơdrong 'mêm Kră Yang. Bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei. Dah bơ̆n lăng lăm pah so đe chih roi pơmon tơdrong arih Yôsep. Bơ̆n băt Yôsep đei lơ hơnăn hei. Yôsep mă pah so noh, lu 'nhŏng sư klai, tĕch sư tơ dêh Êjiptơ, jing sư pơm đĭch. Đơ̆ng noh, pơmat tat dêh pơm đĭch, mă lei đơ̆ng bơngai mă pơm đĭch noh lăm dêh Êjiptơ jing bơngai rơngei. Ưh kơ rơngei đĕch ôh, mă pơtao pơjao sư dơ̆ng pơm tih pơgơ̆r lăm dêh char Êjiptơ. Đơ̆ng rŏng pơtao noh, jê̆ sư bơih. Bơ̆n tơchĕng yua kơ sư hli yom 'Bok Kei-Dei, chu 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei huay chăng sư. 'Noh tơdrong mă bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lăm hla ar Blŭng A chăl 41, trong 41, 42 đe chih thoi âu: Pharaôn khan kơ Yôsep thoi âu: Lăng bĕ, âu inh pơjao ăn kơ ih pơgơ̆r đĭ lăm dêh char Êjiptơ. Pơtao plôh hloi tơkhiĕn đơ̆ng ti sư tơ'bot ăn kơ Yôsep. Athei đe pơhrŭk ăn sư ao che rơmuăn, păng tơ'băk ăn sư kon kiơng maih 'bơ̆t hơko sư. Wă khan tôm tơdrong 'lơ̆ng ngăl. Jing đei tơdrong gĭt mă pơjao ăn tơdrong jang, jing wei lăng kon pơlei pơla dơ̆ng. 'Nâu tơdrong bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei, lu bơngai mă chu yom, 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei chăng, 'Bok Kei-Dei pôk tŏk gơh pơyua kơ lăm tơdrong jang Sư. Lei lăm hơnăm plơ̆ng 'nao 'nâu, inh kơdih rim 'nu bơ̆n, wă kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm ăn, kiơ̆ thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei đe chih lăm Kôrintô 2, chăl 5 trong 17, khan thoi âu: Thoi noh na bu kiơ̆ Yêsu Krist, bơngai noh bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei pơjing sư jing bơngai 'nao. Dôm tơdrong so ưh pă đei bơih, sư đei tơdrong 'nao ngăl, yua kơ sư jing bơngai 'nao bơih. 'Nâu tơdrong bơ̆n hơpơi. Tơdrong arih bơ̆n rim năr, tơchĕng, dah bơ̆n ưh tam mă sơng iŏk Kră Yang, mă bơngai tam mă lui noh, kăl kơ iŏk Yêsu Krist pơm 'Bok dŏng pơklaih, lei gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch, 'Bok Kei-Dei mơnat ăn. Mă lei bơ̆n iŏk Yêsu Krist lăm jơhngơ̆m bơ̆n bơih, pơm 'Bok dŏng pơklaih, lei wă kơ ăn Sư pơgơ̆r bơ̆n. Mơn kơdih, mă tơdrong arih bơ̆n rim năr, bơ̆n hơpơi dêh hơnăm plơ̆ng 'nao 'nâu. Lăm inh lăng 'bai pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei rim năr, lăm khei 1 'nâu, sư pơma 'bơm lơ gah Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Tơchĕng đơ̆ng năr bơ̆n lui Yêsu noh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei lăm jơhngơ̆m bơ̆n bơih. Mă lei lăm jơhngơ̆m bơ̆n tih gia thoi đei lơ phŏng, bơ̆n tam ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơgơ̆r bơ̆n lăm tôm tơdrong ưh? Phŏ phŏ bơ̆n kơdih ưh tam mă ôh, oei đei hong. Hơnih yơ bơ̆n ăn, hơnih yơ kơ oei kiơ̆ kơdih. Lei kăl kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, hơpơi dơ̆ng wă kơ 'bĕnh blai Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, wă khan ăn Sư pơgơ̆r lăm tôm tơdrong. Bơ̆n lui gơh klaih, khan dôm ei huay bơih, hiôk hloi bơih, ưh ôh. Trŏ bơih bơ̆n hiôk, mă lei hơpơi sĭn tŏ dơ̆ng, wă tơdrong arih bơ̆n ăn kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơgơ̆r tôm tơdrong, lei jơhngơ̆m bơ̆n hiôk dêh. Bơ̆n hơđơ̆ng, mă tơ'bơ̆p tơdrong thoi yơ bơ̆n hơđơ̆ng ngăl. Lei bơ̆n 'blŏk kơ 'bok Pôl mă sư laih mă đe phak lăm hnam phak sơ̆. Yua kơ tơdrong jang 'Bok Kei-Dei, gơ̆p teh sư rơka jĭ, na jơlŏng sư dơ̆ng, na dơning gơ̆p wă sek. Mă lei lăm măng noh jĭ rơka gơ̆p jơlŏng, lăm hnam bơnă noh ưh kơ đei bu pơma kiơ. Măr sư noh gơh hơri bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Đơ̆ng mă sư hơri bơnê kơ 'Bok Kei-Dei noh tơchĕng jơhngơ̆m sư hiôk mă, 'noh bơ̆n băt kơ tơdrong arih mă sư noh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng 'bĕnh blai. Mă tơ'bơ̆p tơdrong thoi noh sư kư̆m hơri bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. 'Bok Kei-Dei tơ'bôh tơdrong mơsêh pơm kơ hnam bơnă noh tơdrŏ kiơ̆ng kiơ̆ng, 'măng tơpơih đĭ. Bơngai kai noh sư hli kơ lu bơnă noh kơdâu, sư wă iŏk đao wă pơrăm akâu kơdih. Na 'bok Pôl khan: Ih 'nĕ pơm thoi noh, nhôn oei tôm lăm âu lah. Na đơ̆ng noh sư năm drap, năm inh pơm thoi yơ gơh klaih. Na sư pơm kơdranh na bơngai kai noh đĭ hnam noh sư lui, lăm măng noh gơh klaih. Ô, jing tơdrong đei yua. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei noh tơdrong hơpơi dêh. Mă mơn kơdih kâu tơdrong pơlong iĕ đĕch, jơhngơ̆m bơ̆n ưh lơ bơih, noh mơn bơ̆n oei ưh tam mă tôm mah. Na hơpơi kơ hơnăm plơ̆ng 'nao, wă kơ bơ̆n jing bơngai 'nao lăm tôm tơdrong, kiơ̆ thoi Yang Bơhngol 'Lơ̆ng chông hnhăk. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Tơ lu sư dah bơ̆n thoi noh bơih mă pêng, bơ̆n gô đei tôm tơdrong hiôk 'lơ̆ng tơ plĕnh ti. Đơ̆ng trong 23 truh 24. Lăm âu Kră Yang Yêsu mă pơtih gia khan: Rôp kon rơmo bek, 'bet sa wă kơ hiôk chơt. Yua kơ kon nhen lôch bơih, iung arih dơ̆ng, hiong bơih mă 'bôh dơ̆ng. Nơ̆r 'nâu. Lei bơ̆n băt tơpă, bơ̆n đơ̆ng bơngai yoch, mă 'Bok Kei-Dei jô̆ bơ̆n jing bơngai 'lơ̆ng hăm Sư. Gô đei dôm tơdrong hiôk 'lơ̆ng păl plĕnh ti. Lăm Êphêsô chăl 2 trong 1 trong 5 đei chih thoi âu: Sơ̆ iĕm dang lôch yua kơ tơdrong yoch, hăm dôm tơdrong kơnê̆ iĕm oei juăt kơ pơm. Mă khan bơ̆n bơngai dang lôch yua kơ tơdrong yoch, mă lei dang ei bơ̆n kư̆m dang Sư tơiung lu bơ̆n thoi Yêsu Krist bơih. Bơ̆n gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch yua kơ Sư mơnat ăn. Ưh kơ dơ̆ng mơdoh ôh. Thoi noh bơ̆n gô đei tôm tơdrong hiôk 'lơ̆ng tơ plĕnh ti. Lăm Êphêsô chăl 1 trong 3: Bơnê Kră Yang 'Bok Kei-Dei, 'Bă Yêsu Krist Yŏng bơ̆n, yua kơ Sư ăn kơ bơ̆n tôm tơdrong hiôk 'lơ̆ng tơ plĕnh ti. Bơ̆n đei tôm tơdrong noh yua kơ bơ̆n lui Yêsu Krist. Wă khan tôm tơdrong hiôk 'lơ̆ng păl plĕnh ti noh, bơ̆n đei tôm tơdrong noh yua kơ bơ̆n lui Yêsu. Ưh kơ sĭ yua kơ bơ̆n gơh pơm tơdrong 'lơ̆ng kiơ ôh, 'bơ̆t năp 'Bok Kei-Dei bơ̆n nhen tơ sŭ khŭng đĕch. Đơ̆ng bơ̆n lui noh, 'Bok Kei-Dei jô̆ bơ̆n 'lơ̆ng, bơ̆n gơnang Sư, bơ̆n arih yak năm kiơ̆ kơ Sư, bơ̆n gô đei tôm tơdrong 'lơ̆ng noh. Noh tơdrong bơ̆n chang gô dang ei. Inh bơnê 'Bok Kei-Dei. Inh 'blŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih lăm hla ar Rut, đei chih roi kơ minh tŏ hnam dơnŏ. Bơ̆n băt ngơ bơih noh, hơnăn sư yă Naômi. Kơplah lăm dêh char Juđê đei tơdrong pơngot rơwĕt tih, klo sư chông kon bơngai bơ̆n ưh kơ chơ̆n, dah thoi yơ bơ̆n kơ băt, bơ̆n tam lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Lăm noh sư chông kon sư hloi 'bar 'nu, na kăn sư jăk tơ dêh tơmoi dêh Môap. Sư oei tơ ei, đơ̆ng rŏng noh klo sư lôch. Na kon sư tơdăm sư 'bar 'nu na iŏk akăn dêh tơmoi dêh Môap. Mă lei ưh kơ đunh mơ̆n đơ̆ng rŏng noh kon sư 'bar 'nu kư̆m dah lôch đĭ. Wă khan klo sư hloi kon sư 'bar 'nu lôch đĭ, hơchăng hơdrô̆ sư. Ô, lăm noh sư chơnuih ngon dêh. Sư khan kơ mŏ mai sư 'bar 'nu, yua kơ mŏ mai sư dêh noh mơ̆n. Măr iĕm wih brŏk tơ hnam mĕ 'bă, inh wih brŏk tơ dêh char. Minh 'nu na sư yom, sư dah ưh ră sư yom. Minh 'nu thoi Rut noh sư ôh. 'Bok Kei-Dei ih kư̆m 'Bok Kei-Dei inh mơ̆n. Ih oei tơ yơ, inh kiơ̆ tơ noh. Sư mơ̆ng nơ̆r 'nei nhen thoi lôch arih dai, sư chông ba Rut mŏ mai sư wơ̆t tơ dêh Juđê. Sư hiôk ră bơ̆n lăng klo pă đei bơih, kon pă đei bơih, đei minh 'nu mŏ mai. Mă lei bơnê 'Bok Kei-Dei, dah bơ̆n lăng lăm Mathêu chăl 1 nơh, lu 'bok kơdră Kră Yang Yêsu Krist nơh. Sư iŏk Bôô, Bôô nơh oei kơ Rut noh jing 'bok kơdră Kră Yang Yêsu Krist. Wă khan 'Bok Kei-Dei hơwei kơchăng. 'Nâu tơdrong mă bơ̆n 'bôh 'Bok Kei-Dei Sư tơgŭm, Sư oei hơdai lu bơngai bu mă oei 'blŏk gơnang Sư. Nơh jơ 'nâu, apinh 'Bok Kei-Dei gŭm inh, rim 'nu bơ̆n, wă kơ bơ̆n tơchĕng tơdrong bơ̆n băt hơdih, na 'Bok Kei-Dei mă bơngai yoch kơnê̆ thoi inh kơdih, inh mă tơpă. Đĭ đăng bơ̆n, bơngai yoch hloh inh bơih. Mă lei 'Bok Kei-Dei mơnat, 'nâu tơdrong pŭn tih, inh wă kơ bơ̆n krao khan gŭm inh, tơ hơnăp đei dang yơ arih, wă kơ oei yak kiơ̆ Sư, kư̆m đei yua kơ Sư mơ̆n. Noh tơdrong inh hơpơi, bơ̆n 'nĕ hiơt krao khan gŭm băl. Lei, tuch luch 'nâu, nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih lăm chăl 'nâu mơ̆n, chăl 15 trong 7, inh đŏk tơ'blŏk kơ bơ̆n. Kư̆m thoi noh mơ̆n, lu linh jang 'lơ̆ng tơ plĕnh, lu sư 'bôh minh 'nu bơngai yoch, tơbral kơdih tơdrong yoch sư. Lu sư hiôk hloh kơ 'bôh 99 'nu bơngai 'lơ̆ng, mă ưh kơ kăl kơ tơbral kơdih tơdrong yoch. Apinh 'Bok Kei-Dei tuh pŭn hiôk kơ lu bơ̆n lăm hơnăm plơ̆ng 'nao, đei jơhngơ̆m pran 'nao, thoi bơ̆n mơnuh blŭng a hei. Năm kư̆m đei dôr bơ̆n, tôm mah, 'Bok Kei-Dei ăn ră tôm mah hloh, wă kơ đei yua kơ lăm jơ̆p jang anih, ring hnar bơ̆n, wă hơnăn Sư ư-ang, kuh 'nĕ 'Bok Kei-Dei, kuh đĭ đăng jang hei bơih jơ.